Tamasa yangi, asen sanüker aser amangbapur ajak dangi, Yisu Khrista temeim salem abener. Ano tao nunga yangi amangbapur koi ka itogo, asenok ajak tanela nung temoatsü ngura aotsü asoshi sarasadema mendeni ta ayongzüker. Pao nung yangi iba shilem agitsü asoshi asen sanükeri onok 18 bubunem, iba maongka agütsüba asoshi kanga dang pelaba shisemer. Yangi asenok den ni tamasa sentong lenitsü asoshi lai ka yamai azünger. Malakia tapu 6, tekong 6 nungi tatsüka züngdi. Kechi bener ni Kibuba madangi arutsü aser kü sasa temaba Tsüngrem madak apodaktsü? Ni tarongba tela den küm ka nashi chanu bener arutsü asü? Santebong meyi agi mesüra totzü ayong meyiter agi Kibuba peladaktsütsü? Ni ozüng raksaba asoshi ni kü mezüng jabaso agütsütsü asü, aser kü nela temenen, temerenshi asoshi ni züsentepba kü mang metsü agütsütsü asü? O nisung, kechi tajung pai ne dang sayugo, aser ochishia inyaktsü aser yimli bilem meimtsü aser ne Tsüngrem den ajemalua jajatsüba dak alema, ano Kibubai na nungi kechi akanger? Tsüngrem o agi asenok ajak moajang. Tang yangi tao nung asenok kechisa inyakdirtem ajak nung Tsüngrem leniba tenang ni ta, yangi külem tezüker oyala limala sarasademtsü asüngdanger. Asenok den sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, na kanga tulu, na kanga dang tamaren Tsüngrem ta onoki, tesüngmatsü na tenüng ajangketa sarasademra hi nüburtem mechi nung tani noktaka lir. O Kibuba, tekülemertem ajak moatsütsüsa, tematiba inaki onok semdangangma. O Tsüngrem, Tsüngrem ki lapoka, alima tesem balala, jaka aja nung, Tsüngrem külemdaktsüni, tekülemer shia nai moajangma. O Tsüngrem, küm tetenzük nungi, tanü anogo tashi nung, onoki mena temba temenen, jenti dang nang tena li nung, item tai temenen tatok meshir. Kodaker Tsüngrem, na chiriso alimai arutsü, atemzüka liba ama, O Kibuba, aingkeri meshiba ama, anungji, Kibubai, pa sasa, nenok nem tamaitsü ka agütsütsü. Aser, ajiang, ayir ka mashisa kümtsü. Aser jabaso ka sütsü. Aser pa tenüng Emmanuel ta ajatsü ta. Onoki lai nung züngba ama, aingkeri shiba ama, tesüngmatsü Kibuba, Emmanuel tetenzü koba, onoki Tsüngrem nenok den tena lir ta, asenok den tena lir ta süba, onok ajaki amanger, onok ajaki iba dak temulung alemer, Tsüngrem tena lira tetsübutsü maliani. Külemi, küm tetenzük January ka nungi, sarasadema tenzükba, kü tembar adianu, jenti leper nung mejanga lir, jenti hospital nung timla makaba nüburtem lir, kidang ano timla maka, shirangertem lir. Saka, nai parnok dak taochi magütsüra bangla Kibuba, temeim agi nai parnok dak oa agi, na tangula tasen jagi parnok dak mokongshira ya tai, Kibubai kongshiang ta ayimtener. O tematiba Tsüngrem, onok sarasadem, onok tamang tila yagi mepishir, parnoka senepjangma, aser yangi tao nung, mentet nungi shir, shilem agitsüpur ajungwa, sentepa liba na külemertem ajungwa, Kibuba onok den na tena lir ta onoki amanger. Onoki na nem tetushi agütsür, konang agütsür. O tematiba Tsüngrem, alima chubatemi na magizüker. Na anema, na anema temenemener. Alima kintem, raraba ola ki sünga lir. O, monung noka ki samatsüba. Aser cyclone agi, tzümetsüng agi, Chennai lima nung tesüngmangtsü hopta tsüngda nung timtem aruba ta süba churuba, kiu chenraksaba onoki tesüngmangtsü osang kaka nung angur. O Kibuba, parnok nema Tsüngrem ka lir ne ta aimokjang. O Kibuba Yisu, na asoba mongpu nung, benjong mong nung atentsü, nüburtem jenti renema lir. Kar pei taso yimbo shiaor, kar tsürabur alidak jaka bushiaor, jila balala nung bushiteper, saka ta süba kiai ben meneper. O Kibuba, na asüba benjong mong amongtsü renemertem ta süba majority asoshi, na nungi teyari mishir. O Kibuba, accident sür tetsüngteben ko süker aya ko tena malitsü onok nai kümzüka tokjangma. Kibuba Yisu, ainker shimba ama, ni pa tenüng meteshitsü ta ni shira, kü terat nung mi shibanga lia matu, kü mulungjang ani süta lir, ta ainker jagi ashir. Kibuba o tejembi ta, Kibuba o teshin ta Yeremia den yamaji putir Tsüngrem tenzüker tongtibai pa kangshiba, pa dak tekaiba, aser tetsübutsü lendonga kidang pa taküm kangshi, saka pai Kibuba oji mejembiang meliteta ja. O tematiba Tsüngrem, onoki na tenüng meteshiang, metoshiang malitsü ja. Tasüba ja metsübutsü ko onoki tang noklang nok benra arua agi, nai Tsüngrem o jembira, tang noklang nok jagi na tokong atangtsü ta shaka, onoki aremtsü doba, sünangtsü jagi rangma südaktsüdi saka, onoki aremtsü ni mimo nung alener pokjaka, onoki aremtsü nung oda. Kibuba Yisu, na yakta arur nung oda. Onoki Kibuba na tenüng kanga sanger, na tenüng tushiner, alima jungai na otsü meteta lir. Saka sa temulungjangi magizüktet, chuba temia magizüktet. O Kibuba Yisu, Nebuchadnezzar mapang, pa pongmang tulu pongmang, aser iba pongmangji par lima ainker tebur ajunga, shisaker ajunga, ita petinu taksür ajunga jok, aser kü pongmang den tetezü shiang ta shidang, parnoki mepishi, O chuba tulusang, onok dang na pongmang shiang ta shi. Saka sa nenoki kü pongmang meshira, ni nenokia shisa indoktsütsü, nenok chirnura ni yamaji samatsütsü, nenok ajak ainkertem samatsütsü ta shidang, Danieli iba osang apensang ajura, kü nem mapang tatsüka melang ta asüngdanga, Danieli Tsüngrem dang aonung, Tsüngrem dang sarasadema mejang, Tsüngremi pa dang sayu, pongmang ashi, tetezü ashi nung, kanga dang pela seta, Nebuchadnezzar-i Daniel tsüngdang apu daka külema, pa taküm tushiba, ne Tsüngrem yabo Tsüngremtem madak Tsüngrem maja, ne Tsüngrem yabo chuba temadak Kibuba ja ta, pai kanga dang tushi, aser ne amangba Tsüngrem yabo, meim o metetba Tsüngrem maja, ne Tsüngrem yabo, meim makasang Tsüngrem ma ta dang jembia liasü, ya dangji atalokba otsü ka lir. Anungji, Oba Tsüngrem, kong ainker mangdang mali, sayutsüngi mali, nüburtem samar, aser nüburtem tesüiba malia ta dang shia lir nung oda. O Kibuba, nüburtem sütsü asoshi sayutsüngir ainker atoktsü onoki sarasademer. Ozü arogo nungi Tsüngrem ainker atokdakjang, Tsüngrem o shiteter atokdakjang, Tsüngremer sempet tulu bener jajurtem, onoki kanga dang parnok asoshi sarasademtsür. Arishi talang ajangma nung, iba tatembang putu ka nung, ainker, okulatem, oyalatem, jenti bener koni, tanübo osang bener ajema kümogo ni, Kibuba. Anungji, ozü lima nung ainker nüngdaker, ozü arogo nung teshiteter nüngdaker, sayutsünger tajung, tanü ozü sanüker shiba, tanü lagi sünger nüksü nüta pai Tsüngrem mapa inyaker. Pa ama ozü arogo nung ainker na ya tokdakjang mano. Oba shi mulungba ki masü, saka tanü lai mulungba Tsüngrem tenzüker tajung ozü lima nem moajang mano. Kibuba Yisu, maneni dang ne chirtem dak tajung kecha meliaka. Kibuba, alima nung raraba jenti dang liaka, iba war mapa nung kiyochi raksatsüba dang masü. Nisung tajung, Kibuba, jenti samatsü koni, aya, tsükchir tsükchir nar shitepdang, alima ajak tazünga kümba, rongsen ajunga tazünga kümba, iba putu ka nung Khrista yakta arutsü ta onoki yimlar. Renema lirtem tepelatsü, merenemi lira bangla ayatai. Ainker shirnok pungmang ka lir, pungmangji shidakjang. Saka shiba ka oaka temulung lema ka ochi midakjang ta Tsüngrem o ya shir asünung, temulung lemtepa tesayur onok nem moajang ni ta tonung menden nungi tenzüker. O Tsüngrem o abentsüna jala lir, la taküm, palaka jungketa ni ta, iba mapang ajak ya Khrista teka nung bena yutsür na mulungsang. Amen. Asenok ajaki shilem agia ken ka tendi. Ken number 75, 75. Pelatebang Kibu arur. Tapu ka lir bang, koyang masüra ni külemi noktar tendi. Pelatebang Kibu arur, chuba agizüka, nemba langlang palidakja, kotak nung alinang tenüngsang ken tenang, ajak rongnung pelatebang. Pelatebang kümzükba lir, ajak ki ken tenang, ajak lima, ajak yimnung, tenüngsang ken tenang, tenüngsang ken tenang, Tsüngrem tenüngsang ken tenang. Joko timtem jashi mali, ali timtem mali, temoatsü pai agütsür, Baal limai alo, Baal limai alo, asen limai baken alo. Tang asenoki ken tajung ka angadi, telok ka nem ken aditsü mapang agütsür. O tebur tajung peti nung na, Bethlehem yimti peti nung, teyimla aser leniba sangwa, sangwa. O tenemji ajanga aota, ne tesangwaji yalokjang, Bethlehem peti nung na ya jenjang sangwa. O tebur tajung, tebur tajung peti nung, peti nung nang jang peti nung. Onok dak ne tesangwa yalokjang sangwa. Oda bensa pa lima jima, tongda shinai yalokjang ma, tebur tajung Bethlehem peti nung sangwa. O tebur tajung peti nung na, kümzükba purtem teyimla, Takokertem asoshi teyimla, yimla, o temeshiba peti nuna, tematiba sentsü wangshi, Bethlehem peti nuna ya jenyang sangwa. O tebur ta, tebur tajung peti nu, peti nu nang jang peti nu. Onok dak ne tesangwa ya lokjang sangwa. O tapensaba lima jima, tongtashi nai ya lokjang ma. Tebur tajung Bethlehem peti nu sangwa. O tebur ta, tebur tajung peti nu, peti nu nang jang peti nu. Onok dak ne tesangwa ya lokjang sangwa. O tapensaba lima jima, tongtashi nai ya lokjang ma. Tebur tajung Bethlehem peti nu sangwa. Ken tajung pela agizüker, Tsüngremi nenok kibong ano taküm talidang moajang. Tang asenoki Tsüngrem o sanga bentsü, Mrs. Masala nem mapang agütsür. Iti akümtsüba aliba menden, aser temeim sanüker, aser yangi Tsüngrem dak amangba purtem koi naka arua lir, nenok ajak dang, Tsüngrem temeim salem abener, aser iba temeshi sabang nung noktaker Tsüngrem o jembitsü asoshi, maongka tajung moatsüba asoshi, Tsüngrem tenüngsanga noktaker aser ano iba denji külemi, sentong yanglurtem danga ni bilemtetba asoshi, ni ama tazüngla taküm ka bilemtetba asoshi, iba maongka tulu agütsüba asoshi, kanga dang pelaba lemsateper. Tang mapang ya asenok amangba purtem, aser ano oda tanga yimsü amangertem asoshia oda kanga dang festive mood ka, season of joy and celebration, asenok ajak asoshi. Kechiasüba ki ta süra Christmas ya Christiantem asoshi dang masü saka asenoki repranga wara alima ajak nung oda pei pei tangatetba yari na, mamangertem asoshibo oda decoration inoka, light tajung inoka, pei dokan mesüra pei talidaki oda sangwa inokba ja, parnok asoshi Christmas ji ibaji lir. Saka asenok amangba purtem asoshibo, Khrista na ta asürtem asoshibo, Christmas ji, it is beyond that, na, festivity, mesüra celebration, ki tajung kümdaktsüba, mesüra pei renemba, aser asenok pinjung balala amungba iba dak nungi ano tali taoba asenok Christiantem asoshibo Christmas ya lir. Aser adangji Christmas anogoji motongaka, oda November tatem nungibo mesüra December tatenzükla nungibo asenok joko Christmas mood nung ya toker na, pinjung to anogoshia pinjung ama ka dang asenok to, sentong balala nung atener mesüra iba ama planning balala sa kanga dang Christmas mood nungji asenok ita ka shitabo oda asenok meimchirji ya toker. Saka asenoki Christmas amungtsübaji, Yisu Khrista asoba anogo amungtsübaji, iba ama sentong balala yanglua aser kanga dang yongya süda jangra ataka asenoki Christmas amungba tetezüji jungjunga tanela nung mangatetera, mesüra bangli Christmas atalokbaji asenoki iba tensa to separate süra Christmas aser kechiasüba Christmas ji asü ta asüba context ji asenoki separate sa tokra, it will be just a holiday. Mesüra oda just like ordinary celebration mashika ama dang kümadoktsü. Anungji ni tao nung asenok den lemsateptsü asoshi, lai tamendadakji Luk 1:26 nungi 38 asütsü saka ni mapang kümzüktsü asoshi, laiji ajakji zünga maotsü, jembia aodang ang oda kar, tokong kar ni zünga aotsü. Luk 1:36 nungi 38. Kodang asenoki iba lai ya reprangdir, iba lai ajanga asenoki angateter koda Yisu asotsü indang shinba. Aser iba lai ajanga asenoki angur koda Tsüngremi kotak tenyar Gabrielji Mari dangi yoka Yisu pa mashisa akümtsü aser koda Yisuji alimai arutsü, Tsüngremer sentong indang sangoktsüba, Mari dang sangoktsüba indang asenoki angutsü. Tokong 28 nungji asenoki angutsü, kotak tenyar Gabrieli Mari tamasa ajurudang salem o, English agi greetings ta shir na, salem o ashidangji, pela liang, na taochi kanga angula, Kibuba ne den lir ta tenzük dang yogi. English nungbaji favored one, na Tsüngremi na kanga favor asüba ta shia lir. Kodang Mari iba salem o tetenzük odo angashi la kanga dang shisa puratok. Yabo kechi koma la salem o ka. Na pela liang, Tsüngrem, na taochi kanga angula Kibuba ne den lir ta asüba yabo kechi koma la o ka asütsübar na ta ka do, pulua kümatok. Saka idangyongji sa ano kodak tenyari ashi, tetsübu ma, na tokong 30 nungji tetsübu ma. Aser ano tanabensa ano pai ashi, Tsüngrem nungi taochi nguogo ta ano, kodak tenyar jagi pa dang ashi. Aser 31 nungi 33 tashi nungji asenoki angutsü koda Gabriel-i Mari dang Tsüngremer sentong koda la mashisa akümtsü, aser lai asoba tanur tenüng dena Yisu ta ajatsü ta Tsüngremer plan ji kanga dang rateta ashiba asenoki 31 nungi 33 tashi nungji angutsü. Kodang Mari iba do angashi, pai just like ordinary human being na, koda ser ta asüba confusion. Anungji la doubt clear asütsüba, mesüra kechi koma iba plan ji inaka aotsüba process ji koma asütsü ta asüba yong lai la dang, lai kodak tenyar dang asüngdang. Aji koda takoktsü, ni ano kibong maküm nung koda ser ni mashisa akümtsü na, ni ano kibong maküm nung koda ser ni tanurji asotsü ta bilema lai iba question ji asüngdang. Aji koda ser takoktsü ta asüngdangba asenoki angutsü, aser idangji kodak tenyari ibaji Tanela Temeshi ain ajanga asütsü. Na, Tsüngrem Tanela Temeshi ain ajanga na mashisa akümtsü. Aser ano, ibaji dang masü saka kuli tejangja agütsür. Ner kinunger Elizabeth tantsür kümaka la mashisa kümogo. Anungji Tsüngrem tsüngdangbo kecha tamakoktsü maliago ta tejangja kuli agüja Mari dang ashiba asenoki angutsü. Aji sülen 38 nungji Mari, ni Kibuba tenzükla, kü dang ne o amaji lidakjangma. Mari respond asübaji na, Tsüngremer plan ajak to Gabriel jagi reveal sa la dang to ta koma inaka aotsü process ji kechi koma ajak to rasa shir külen Mari, ni Kibuba tenzükla, kü dang ne o amaji lidakjangma ta shi. Anungji iba lai ajanga asenoki oda joko la in short noksa ka angur, picture ka asenoki angur aser aji kechi ta süra Christmas, tetezü Yisu Khrista asobaji. Christmas ya odang meimchiri sayangtetba sentong ka masü. Christmas ya odang tenüng agi poktetba, alima inyakyim agi poktetba benjongmong ka masü. Saka Christmas ya asen kümtetdakba Tsüngrem, asen tebu Tsüngrem, tashitai Tsüngrem, pai initiate asüba plan ka lir ta iba lai ajanga asenoki angateter. Aji koda ta süra Gabriel kodak tenyar pa mulung ka agi oa agi pai Mariji ajuruba masü. Pa mulung ka agi oar pa mulung ka agi ashiba masü. Saka lai nung jangja jangja shia lir, kodak tenyarji Tsüngremi yokba Mari dangi, Nazareth yimti tila ka nung aliba Mari ayir janu tila ka, anasa Tsüngremi Gabrielji yokba ta lai shiba nung tejangja shia lir. Iba ajanga asenoki angateter, iba ya Tsüngremi initiate asüba plan ka ta, Tsüngremi tenzükba ka ta asenoki angateter. Ano asenoki jungjunga shisadanga aora, alima nung tetsür paikati rongnung Mari shimtetbaji, Mari Yisui shimtetba masü saka Yisui la shimtet. Pa temeshi mapa, pa sentong ataloktsü asoshi Tsüngremi pa shimtetba. Iba nungja asenoki angateter, iba ya Christmas ya tazüngla ka nung poktetba masü, saka sentong ka lia, tematiba Tsüngremi item ajak ya sentongba lir ta asenoki angateter. Aser ano iba ajak dang nungi ano ka angatettsübaji, kechisana asenunga, asenok mapang shidak nung, season shidak nung mesüra koda ka tajung asenunga aji meaning malir. Context ka nung mai nungbo, na? Mapang shidak nung, ozü changma ka alidang, mapang shidak nung neribaji benarutsü aja, koda jangratemtsü, na? Aya, ni kanga shiranga alidang, ozü kiyongeri, ozü benarua ka ja ja. Koda jangra, tzü marok ka ta asenunga, when it is the time, na, mapang shidak tenüngdakba mapang ka nung atalokra ibaji kanga dang meaningful küma adoker. Anungji Christmas ja ibaji lir. Tsüngremi plan asübaji appropriate time. Mapang shidak nung dang ibaji atalokba lir. Aser mapangji kechi kümala ka liasü ta asenoki shisa aor abangla, Yisu asoba mapang nungji, mesüra bangli Mary aser Joseph-er mapang nungji, alimaji tesümangtsüka kangshia liasü. Takaro sensaker na tsüngda tetsüngda to olura küma adoker. Ano ibaji dang masü saka Israel nüburtem to parnok oda joko la akümli piyong challenges, na, timtem ajuruba, tatishitsü kati, alar tia nung Egypt lima nung liasü, aji sür külen tenangzükba lima matong dang kechi kümaka parnok, aimi nung parnok longchina iba ama liasü, aji sür külen dang ano, neighboring nations temi parnok arua agi amakba koba laishiba nung Babylonian exile ta lir iba ama experience balala tesümangtsü ajurur. Ano dang Roman Empire kübok alidang, imli kübok alidang parnok ma ta tangar oshi, na, Greek language jembitsü sa force aser. Mesüra parnoki minyak dangba culture follow südaktsür. Imsü, parnoki memetetba imsü follow südaktsür ta kanga dang amok merna parnok struggle asüba, politically, socially, economically, personally, and even in family level. Kanga dang struggle sa aliba mapang. Iba mapang amala ka nungji, Israel nüburtem, koda aser kong nungi Messiah ji arutsü, onok kümzüktsüba, onok anitettsüba, iba tekangshi nungi anitettsübaji, koda aser kong nungi arutsü. Appropriate mapang shidak nung dang iba Christmas ji atalok. Kodak tenya Gabriel Mary dangi adoka Tsüngrem plan, Tsüngremer sentong ashibaji, mapang shidak nung dang adoka ashiba ta asenoki angatettsü. Aser iba ya overnight nung, na, tao nung asüng exam agütsütsüba, tao nung bushir agütsüba ama, iba amaji Christmas ji atalokba masü ako. Saka talangka nungi Tsüngremi plan asüba aser ibaji asenoki Old Testament nung kanga dang jangja. Ainker balalaji prophesy asüba, Yisu, Jesus of Nazareth, Yisu indang, Yisu arutsüba indangji kanga dang jangja shina aliba asenoki angutsü. Aser Galati 4:4 nunga shia lir, saka kodang tapensaba mapangji aru, tetsür ka agi asoba aser ozüng kübok asoba, oda Tsüngremi pei chir yok, in the fullness of time, kodang tapensaba mapangji aru ta shia lir. Anungji Christmas ya oda poktetba ka masü kodi, asenok meimchiri sentongba benjong mung ka masü kodi, saka ya Tsüngremi. Aser kechi asüba, why? Tsüngrem tulu sangi, koda aser iba sentong ya sentongtsüsa aküm ta süra, the only reason is love. Temeim. Pai asenokji kanga dang oda meim nung, na? Kanga dang meim nung, asen timtem tia struggles ajak nungi kümzüktsü asoshi, pai iba sentong ya atalokdaktsüba lir. Aser asen menen agi kangshiba angur, anungji item ya forgiveness tatok angutsüba nüngdaka lir ta asenok tenüngdakba ajidada iba Christmas ya asüba lir. Anungji semer ka, tukong semer ka nungji Gabriel yamai jangja shia lir, pa tenüng Yisu ta ajatsü. Tenüng tena, bena arua agi agütsür, anungji iba tenüng nungji ajak it covers everything. The Savior, asen kümzüktsü asoshi, asen deliver asoshi, asen anitettsü asoshi, Tsüngremi iba Christmas ya ajungba lir. Ano iba lai ajanga asenoki ano angateta aotsübaji, Tsüngremi kodang sentong ka yanglutir pai meimchir nisung balala shimteta maparen balala inaker. Hao, Mary dang masü Christmas atalokdaktsübaji saka tanü nungbo asen laishiba nung ajemeter Mary dak dang asenoki focus südi. Koda Tsüngremi ayir jano tilaka Tsüngrem chir alimai benarutsü asoshi shimtet. Mary ibaji asütsü asoshi ladak kecha balaka, qualification, mesüra status balaka, pa balaka di jungka adoka ajungba indang kecha laishiba nung shia mali. Saka asenoki jungjunga ano aruka reprangra, one thing was there in Mary, and that was willingness. Tashi angaba, hai, ta shitetba, na, mashisa akümtsü, kibong makümsür nung mashisa akümtsübaji, tanü putu nunga asü, asenok ya kanga tejaklen ni ogo ta asenoki jembir. Shisatsü kanga renlokogo ta, we are very open-minded ta jembir. Saka tanü putu nunga asü, ano tang tashi, iba ama na kibong mekümi tanur abentsü sajibo asenoki ano kangabo magizükteter. Süra par mapang nungji bilemdanga consequences ji Mary asoshi. Ashiko, lai, la agitsüba tebur sangjikia magitsü ta kümadoktsü. Mesüra lung agi aontsü akok, society nungji paji kenyong agi kanga dang maksü benarutsüba tetsür ka ta label sütsütsü akok memetet. Saka kodang pai Tsüngremer sentong to ka sülen ka ta angateta aru Gabriel-i la nem angatetdakja, ajak to rajema ashi. Tanela Temeshi ajanga ibaji inyaktsüogo. Aser pa tenüngji Yisu asütsüogo. Paji Tsüngrem chir ta asütsüogo. Ta item ajak to Tsüngrem tsüngdangbo kecha tamakoktsü maliago ta shi lai tatem sa nung kanga dang tila küma. Nibo Tsüngrem tenzüker ka dangji, tenzükla ka dangji, nai ashiba amaji kü dak atalokjang ma ta lai kanga dang mulungsa iba maparen Tsüngremer mapa takok angutsü asoshi, Tsüngremer sentong alima asoshi, sentong tulu alima kümzüktsüba, sentong tulu yanglutsüba asoshi, lai iba inyaktsü asoshi mulunga liasü. Temeim amangba purtem, tanü Yisu alimai aruba tensa, aser tanü asenok aliba tensa ya ken metemdangra kecha balaka tebendangbabu maliago. Kecha balaka tebendangbabu mali, hao liba liru inyakyim nung, jungtsü ajiba yim nung, jembi shinüba nung tera balaka kümalitsüogo ka, saka tensa tobo kasa dang agodi. Jungjunga asenoki bilemdangdi ta süra, especially after COVID-19, bilemdangang. Pandemic ka arur, kibong, kecha kibong alima ajak anokshitsüogo, financially, emotionally, mentally. Tang tashi ashiko asenoki memetet karbo, iba mapang nung takoksa, pei meimba tsürabur, pei meimba jala jabaso samaba do. Taküm oa tokba do, tang tashi mangyimba temulung nung maneni alitsü akok memetetdakgo. Kibong karbo ashiko, iba mapang nung financial crisis ajuruba do, tang tashi ano mesakteti dang timtima alitsü akok asen rongnunga aji asenoki memetet. Mesüra bangli ano, pandemic corona COVID-19 ja tua ta ali nung ano taküm asenoki dengue ajurugo. Tashidak tulu agi asenok menüba, kibong aika nung taküm dena oa aser timtimba asenoki asangsang nung ajurugo. Tang tashi iba mulung zürep tua, iba timtim tua, karbo iba nungi matoktetia alitsü akodi. Asen atepdangdang, tang mesaka, asen ana nung, Manipur nung azü tokshiba tang tashi manenba asenoki lir. Personally kar danga ajurura nenoki jembidangang, tang tashi parnok trauma nungi matokteti lirgo. Tesüngmangtsü, pei teti alitsü asoshi yanglua ayuba ki, pei teti külemtsü asoshi tenlagi yanglua ayuba, pei teti alitsü asoshi alir ayuba, ajakji toktsür, külen ka, külen ka, külen ka ta, timimtsüka dang displace sür senzüter. Hao, tang chungtsüjibo kar tiaria ajanga nguter asütsüogo, saka iba mental trauma to bener tesüngmangtsü ano life normally maruteter. Ama jok nung azü tokshiba, international level nung reprangdangang, alima nung tesünep mali, imchong mali. Pei tuluba kümnüdang, koma ka taküm den kati ka, kati ka ta tepseta asenok bloodshed, war indang asenoki asen meketa dang külenji atalokba, külenji atalokba ta tang tashi nung presently asenoki angashir country o country na züngda. Ano rishi kangshi amangba purtem rishi kangshidaktsüba, tesemba lala, tesemba lala nung tesemangtsü angashir. Asen Nagaland nungbo jangra temang dang asenokbo külemer ta aliba to joko küm ishiako asenok a doubt ka arur. Ashiko küm ishika zülenbo asenok shitakba amang naka mamang tetsü asü ta insecure feeling ka jokola tensa agi na. Aseni minak naka ajang inakang ta ashitsü sa arutsü asü kechi koma laka na insecurity asüng kechi ataloktsür memetetba. Iba ama ka nung asenok lir. Family nung timtem struggle asübaji real la kodi, shitakba nunga timtem darko kibongtem na. Tatok makatsütetba, personal level nung, community level nung, tatok makatsütetba agi meimchirtem kangshitetba. Tatok manguba agi meimchirtem struggle asüba ibaji shitakba kodi. Aser ano, takaro makarna tsüngda, tetsüngda aliba to. Tanü asen putu nunga ibaja real la kodi asangsang nung lirko. Kibong nung Christian kibongtem nükta pongdaba ajanga, ochi mashiba ajanga, kibong loksaba, timtem struggle ji shitakba kodi. Broken family nungi tanurtem intetba ibaji shitakba kodi. Lanurtem talisa, drugs aser ilar kümer tangtashi, naji mungoteti, kong alir mamotet pumang nung aliba timtemji shitaka kodi. Aser arogo nunga asü, arogo na tsüngda, mesüra arogo tulung nunga asü, mulung jemtetba dispute, disagreement aliba timtemji ibaji shitaka kodi. Süra Yisu aruba mapang nung par lima nung Savior ka nüngdaker ta asüba to relevant ali. Aser tanü na aser ni asoshia, asen lima asoshia, the message of Christmas is real. Forgiveness, tatok agütsüba, tesünep, timla, temeim, osangji real ako, na nüngdaka lir, ni nüngdaka lir, asen meketa alirtem ajaki nüngdaka lir. Anungji asenoki Christmas yongya ata alidang, asenoki asen kümtetdakba Tsüngrem mamali. Christmas yongya ata alidang, Tsüngremi iba ya pai initiate asüba plan ka ta. Nibo Mariama shilem tilaka akir ka dang asütsüko na, Tsüngrem dang iba maong kaji dang amishidi asenoka na, Tsüngrem nai ni ya shimtetang, kechi koma ka nung, how can I make Christmas message more meaningful to the people around me? Mariama ni hai ta shitettsü asü na, kechi lenmang ka nung Tsüngremi ne nem moaja lir, kechi lenmang ka nung, it's not only about riches and money. Rongsen indang dang masü kodi, lenmang aisü nung Tsüngremi asenok ajak nem lenmang balala nung moaja lir. Anungji Mariama dang mulungtetba tashi angaba temulungjangji bener asenoki Christmas ji mora. Christmas temoatsüji asena agizüktsü, aser ano tangar dena iba temoatsüji asenoki lemsateptsü. Anungji asenoki, asenok comfort zone nungi na, ayonga ayonga amenba nungi asenok nokdakti, aser Mariama tashi anga, Tsüngremer sentong atalokdakja, Christmas amungba temaitsü, Christmas osangji bener jajatsü asoshi, tang yonga agi asen mulung renema yutini ta ayongzüka Tsüngremi asenok ajak moajang. Tsüngrem o tulu tenaragi tulung mulung ayongzük nung kanga dang pelar, Tsüngremi la taküm aser kibong anema neni moajang, asenoki taküm küma, kena kecha metenli saka külemi dang sarasademer temdi. Tang asenok director pungu nungji sentep ki mesünüktsüba lir, anungji asenok yimti nung tasüba lendong mesüra kecha timtem makai tajungtiba nung iba anogo ja mungtettsüsa Tsüngremi moajang ta shidi. Ano Christmas amungtsüba yongya tatagi, anungji asenok taküm aser kibong ajak anema dang lia mungtettsüsa Tsüngremi anema liba arishia moajang ni ta. Tao nung sentongtem renema benaruba ajak tao ngudaktsüba atema tenüngsang agüja. Külemi dang item onük temji shia sarasademer temdi ni. Taochi agi sanga liba Yisu, ne temeim aser taochi tulu asoshi ne tenüng asanger, Oba. Nti bangsa Kibuba Yisu, ne temeim, ne taochi kanga dang tulu ani Kibuba he. Nti bangsa Kibuba anogoba, ozü kiyongertem tela ki meshitettsüba lir, Oba Tsüngrem. Iba anogoja, Oba, semloktsüba anogo nungja. Ajungtiba nung, Oba Tsüngrem, iba ja kitettsüsa yimti nung kecha timtem makali. Tajungtiba nung iba ja, anogo ja nai moajangma, Kibuba, ano teti bangasa. Na asoba anogo atongtsü, yongya süda tatang, Kibuba, onok ajak nem. Anema aliba taküm shia nem moajang, ari shia nai moajangma, Kibuba Yisu, onok taküm ajaki, Kibuba. Onok kibong nung aser onok mulungjang nung na sodaktsütettsüsa, onok ano tanela nung talidang renem atetakjangma, Kibuba Yisu. Ne taochi tulu asoshi tenüngsang adang, Kibuba Yisu. Sentong temerema benaruba ajak nung na tenaliba asoshi ne tenüng asanger ni, Kibuba Yisu. Takok ngudakja aniba asoshi ne tenüng asanger. Anoba tanü benyangi onok ajak aroki na külemtettsüsa, mapang anogo arishi tajung ano maneni benarujang ni ta, na nungi taochi tiari maneni agi na mepishiba item ajak nung nai koda mulunga yamaji dang sang. Amen.